ܫܠܡܐ ܥܠܘܟܘܢ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܝ ܡܘܚܒ̈ܐ. ܫܪܝ ܝܘܚ ܒܚܠܩܬܐ ܕܬܪܝ ܕܐܗܐ ܟܬܒܐ ܕܓܪܡܛܝܩܝ ܕܠܫܢܐ ܐܬܘܪܝܐ ܕܪܝܐ. ܓܘ ܕܐܗܐ ܚܠܩܬܐ ܒܬ ܚܙܚ ܣܚܚܐ ܩܕܡܝܐ ܕܝܠܗ ܗܡܙܘܡܐ ܒܘܬ ܐܬܘ̈ܬܐ، ܚܕ ܣܗܡܐ ܡܢܗ ܗܠܒܬ. ܐܝܟ ܕܒܚܙܝܐ ܝܬܘܢ ܓܘ، ܐܢܐ ܡܚܙܘܝܐ ܝܘܢ ܐܬܘ̈ܬܐ ܡܢ ܟܬܒܐ ܩܕ ܗܘܝܐ ܒܘܫ ܗܣܢܝܐ ܩܐ ܕܐܢܝ ܕܠܝܬ ܠܗܘܢ ܙܐ ܩܕܡ ܐܝܕܐ ܗܘ ܟܬܒܐ، ܡܨܝ ܬܒܥܝ ܠܗܡܙܡܬܢ. ܐܬܘ̈ܬܐ ܕܠܫܢܐ ܐܬܘܪܝܐ ܕܪܝܐ، حروف اللغة الآشورية العصرية، the letters of the modern Assyrian language. ܓܘ ܠܫܢܐ ܐܬܘܪܝܐ ܕܪܝܐ ܐܝܟ ܓܘ ܪܒܐ ܠܫܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܐܝܬܠܢ ܬܪܝ ܦܨ̈ܠܐ ܐܬܘ̈ܬܐ، ܐܬܘ̈ܬܐ ܫܠܝ̈ܐ ܘܐܬܘ̈ܬܐ ܩܠܢ̈ܐ، ܝܢ ܙܘܥ̈ܐ ܟܐ ܩܪܚ ܠܗ ܒܠܫܢܐ ܕܝܢ. ܗܠܒܬ ܐܬܘܬܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ؟ ܐܬܘܬܐ ܝܠܗ ܚܕ ܪܡܙܐ، ܚܕ ܪܘܫܡܐ، ܚܕܐ ܨܘܪܬܐ ܕܦܝܫܠܗ ܡܘܫܟܚܬܐ ܡܢ ܒܒܘ̈ܬܢ، ܕܒܪܡܙܐ ܝܠܗ ܠܚܕ ܩܠܐ ܐܚܢܢ ܕܝܘܚ ܦܠܘܛܐ ܡܢ ܦܘܡܢ ܐܝܡܢ ܕܝܘܚ ܗܡܙܘܡܐ. ܝܥܢܝ ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܐܝܡܢ ܕܝܘܚ ܒܐܡܪܐ ܒ، ܒܐ، ܕ، ܕܐ، ܕܘ، ܕܝ، ܕܐ، ܚܕ ܕ، ܒ، ܦ، ܐܢܝ ܩܠ̈ܐ ܡܘܫܟܚ ܠܗܘܢ ܩܬܝܗܝ ܒܒܘ̈ܬܢ ܚܕܐ ܥܕܢܐ ܚܕ ܪܘܫܡܐ، ܪܘܫܡܐ خصوصي ܕܝܗܝ. ܚܪܬܐ، ܠܐ ܒܣ ܐܢܝ، ܐܝܢܐ ܐܘܦ ܗܘ ܩܠܐ ܕܝܠܗ ܡܥܒܘܕܐ ܩܕ ܐܢܝ ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܠܗ، ܝܥܢܝ ܐܐ، ܐܐ، ܐܘ، ܐܝ، ܐܘ، ܥܒܝܕ ܠܗܘܢ ܚܕ ܪܡܙܐ ܩܬܝܗܝ. ܘܐܢܝ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܐܣܐ ܘܫܪܫܐ، ܐܨܠܐ، ܩܐ ܟܠܗ ܟܬܝܒ̈ܬܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܕܕܘܢܝܐ. ܗܠܒܬ ܬܫܥܝܬܐ ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܩܕ ܓܘ ܦܝܢܝܩܝ، ܦܝܢܝܩܝ̈ܐ ܗܘܘ ܐܢܝ ܕܡܘܬܒ ܠܗܘܢ ܐܢܝ ܐܬܘ̈ܬܐ، ܘܚܪܬܐ ܚܕ ܪܝܫܐ ܒܒܘ̈ܬܢ ܐܫܘܪ̈ܝܐ، ܗܠܒܬ ܩܕܡ ܡܫܝܚܐ ܝܗܘܐ ܒܚܕ 500 ܫܢ̈ܐ، ܫܩܝܠܐ ܠܗܘܢ ܐܢܝ ܐܬܘ̈ܬܐ ܘܟܬܒ ܠܗܘܢ ܒܝܗܝ ܗܘ ܠܫܢܐ. ܘܡܢ ܕܗܘ ܝܘܡܐ ܠܐܕܝܘܡ ܗܠܒܬ ܪܒܐ ܚܫ ܠܗܘܢ ܠܩܕܡܐ. ܒܬܪ ܗܕܟ ܒܚܕܐ ܥܕܢܐ ܝܘܢܝ̈ܐ ܕܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܪܒܐ ܫܩܠܬܐ ܝܗܒܠܬܐ ܡܢ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܘܒܢܝ̈ ܡܠܬܢ، ܫܩܝܠܐ ܠܗܘܢ ܐܬܘ̈ܬܐ ܘܥܒܝܕ ܠܗܘܢ ܐܝܟ ܕܝܗܝ ܐܬܘ̈ܬܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܠܚܡܝ ܠܬܚܡܢܬܝܗܝ، ܠܚܡܝ ܠܠܫܢܝܗܝ ܘܟܬܒ ܠܗܘܢ، ܐܝܢܐ ܐܢܝ ܐܬܘ̈ܬܐ ܕܝܘܢܝ̈ܐ. ܒܬܪ ܗܕܟ ܐܘܦ ܪ̈ܗܘܡܝܐ ܥܒܝܕ ܠܗܘܢ ܗܕܟ ܩܐ ܓܢܝܗܝ ܕܝܠܗ، ܕܝܢܐ ܠܫܢܐ ܠܬܝܢܝܐ. ܘܡܢ ܐܬܘ̈ܬܐ ܕܪ̈ܗܘܡܝܐ ܝܠܗ ܠܫܢܐ ܠܬܝܢܝܐ، ܫܩܠ ܠܗܘܢ ܟܠ ܠܫܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܕܝܘܪܘܦ. ܡܢ ܐܝܛܠܢܝܐ، ܦܪܢܣܝܐ، ܐܢܓܠܣܢܝܐ، ܓܪܡܢܝܐ، ܣܘܝܕܝܐ ܘܫܪܟܐ. ܫܩܠ ܠܗܘܢ ܟܠ ܚܕ ܟܬܒ ܠܗ ܠܫܢܗ، ܡܘܪܗ ܗܠܒܬ ܚܕܟܡܐ ܫܘܚܠܦ̈ܐ ܓܘܝܗܝ ܩܕ ܠܚܡܝ ܡܢ ܪܬܡܐ ܕܝܗܝ، ܣܒܒ ܪܬܡܐ ܦܪܝܫܐ ܐܝܬܠܢ ܓܘ ܠܫܢ̈ܐ ܕܕܘܢܝܐ. ܐܚܢܢ ܐܢܝ ܐܬܘ̈ܬܐ ܝܢܐ ܐܬܘ̈ܬܐ ܐܨܠܝ̈ܐ، ܥܬܝܩ̈ܐ، ܚܕܟܡܐ ܗܠܒܬ ܫܘܦܪܢܐ، ܠܐ ܝܗܘܐ ܓܘ ܫܪܝܬܐ ܗܕܟܐ ܕܝܠܗ ܐܕܝܘܡ ܟܬܒܚ ܠܗ. ܦܐ ܐܢܝ ܐܬܘ̈ܬܐ، ܚܪܬܐ ܐܚܢܢ ܙܘܥ̈ܐ، ܝܥܢܝ ܐܬܘ̈ܬܐ ܩܠܢ̈ܐ، ܠܐ ܝܢܐ، ܐܗܐ ܚܠܛܐ ܕܦܫܡܬܐ ܝܠܗ، ܠܐ ܝܢܐ ܪܘܫܡܐ ܩܐ ܓܢܝܗܝ، ܐܠܐ ܝܢܐ ܚܕܟܡܐ ܛܦܦ̈ܐ ܟܐ ܦܝܫܝ ܡܘܬܒܐ ܠܥܠ ܝܢ ܠܬܚܬ ܕܐܬܘܬܐ. ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܐܚܢܢ ܐܝܬܠܢ ܬܪܝ ܦܨ̈ܠܐ ܪܘܫܡܐ. ܚܕ ܝܠܗ ܐܬܘܬܐ ܫܠܝܬܐ، ܒ، ܕ، ܓ، ܐ. ܘܚܪܬܐ ܡܚܠܝܬܐ ܐܝܬܠܢ ܙܘܥ̈ܐ ܟܐ ܩܪܚ ܠܗ، ܝܥܢܝ ܡܓܘܓܢ̈ܐ، ܙܘܥ̈ܐ ܝܢܐ ܓܘܘܓ̈ܐ. ܐܢܝ ܟܐ ܡܓܘܓܝ ܠܗ ܐܢܝ ܐܬܘ̈ܬܐ ܫܠܝ̈ܐ. ܣܒܒ ܕܠܐ ܒܕܝܢ ܐܬܘ̈ܬܐ ܫܠܝ̈ܐ ܠܐ ܡܨܚ ܪܬܡܚ ܠܗ، ܠܐ ܡܨܚ ܩܪܚ ܠܗ، ܠܐ ܡܨܚ ܗܓܚ ܠܗ. ܦܐ ܐܢܝ ܟܐ ܝܗܒܝ ܓܘܘܓܐ، ܟܐ ܝܗܒܝ ܩܠܐ ܩܐ ܐܬܘܬܐ. ܡܢ ܗܕܟ ܒܠܫܢܐ ܠܬܝܢܝܐ، neo-ܠܬܝܢܝܐ، ܟܐ ܦܝܫܝ ܩܪܝܐ vocales، ܠܫܢܐ ܕEnglish vowels. vocales ܡܢ vox vocalis، ܝܥܢܝ ܩܠܢ̈ܐ. vox ܝܠܗ ܩܠܐ ܒܠܫܢܐ ܠܬܝܢܝܐ، vocalis ܩܠܢ̈ܐ، ܩܠܢܝ̈ܐ، ܐܢܝ ܐܬܘ̈ܬܐ ܩܠܢܝ̈ܐ. ܐܝܟ ܕܝܠܗ A ܓܘ English ܘO، U، ܘܫܪܟܐ ܕܐܢܝ vowels. ܐܚܢܢ، ܐܗܐ ܝܠܗ ܚܕ ܓܒܐ ܕܙܒܘܢܘܬܐ ܓܘ ܟܬܒܬܢ ܕܘܙܘܬܐ ܐܬܘܪܝܬܐ ܐܢܐ ܚܫܒܢܐ، ܕܠܝܬ ܠܢ ܪܘܫܡܐ، ܠܐ ܡܘܬܒ ܠܢ ܪܘܫܡܐ ܩܐ ܕܐܢܝ ܩܠܢ̈ܐ ܒܒܬܢ، ܐܠܐ ܥܒܝܕܐ ܠܢ ܡܐܟ ܚܕܟܡܐ ܙܩܦܐ ܙܠܡܐ، ܩܪܚ ܠܗ ܙܩܦܐ ܙܠܡܐ، ܝܥܢܝ ܛܦܐ ܕܡܬܚ ܠܗ ܠܥܠ ܠܬܚܬ. ܘܚܪܬܐ ܗܘܝ ܝܕܥܬ ܝܐ ܩܪܘܝܐ ܡܝܩܪܐ، ܩܕ ܐܚܢܢ ܗܠ ܕܪܐ ܕܫܒܥܐ ܒܬܪ ܡܫܝܚܐ ܠܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܐܢܐ، ܐܘܦ ܐܢܐ ܛܦܦ̈ܐ ܠܝܬ ܗܘܐ ܠܢ، ܐܢܐ ܢܘܩܙ̈ܐ، ܐܢ ܙܩܦܐ ܙܠܡܐ. ܐܝܢܐ ܐܚܟܝ ܐܬܘ̈ܬܐ ܫܠܝ̈ܐ ܟܐ ܡܬܚ ܗܘܐ ܘܩܪܚ ܗܘܐ ܠܗ. ܐܝܟ ܕܝܢܐ ܥܪ̈ܒܝܐ ܗܠ ܐܕܝܘܡ، ܥܪ̈ܒܝܐ ܙܐ ܗܪ ܗܕܟ ܝܠܗ، ܐܝܬ ܠܗܘܢ فتحة وضمة وكسرة، ܐܢ ܙܪܓܐ ܙܥܘܪܐ ܟܐ ܡܬܝ ܠܗ ܠܥܠ ܝܢ ܠܬܚܬ ܕܚܒܪܐ، ܕܐܬܘܬܐ ܡܚܠܝܬܐ. ܐܢܝ ܙܠܒܬ ܥܪ̈ܒܝܐ ܗܠ ܐܕܝܘܡ ܟܬܒܝ، ܕܠܐ ܐܚܟܝ ܟܐ ܟܬܒܝ ܐܬܘ̈ܬܐ ܫܬܝܩ̈ܐ. ܝܥܢܝ consonants، vowels ܠܐ ܟܬܒܝ ܠܗ. ܐܝܢܐ ܒܓܢܗ ܝܠܝܦܐ، ܒܝܠܦܐ ܝܠܗ ܙܥܘܪܐ ܡܢ ܙܥܘܪܘܬܗ ܕܐܟܝ ܟܬܒ ܠܗ، ܕܐܟܝ ܩܪܝ ܠܗ ܗܘ ܚܒܪܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܚܕ ܚܒܪܐ ܠܫܢܐ ܕܥܪܒܝܐ ܕܐܢ ܦܐܫ ܟܬܝܒܐ، ممكن ܩܪܬ ܠܗ ܒܪܒܐ ܡܥܢܝ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ، ܐܢ ܠܐ ܝܕܥܬ ܐܝܡܢ ܡܥܢܝܐ ܝܠܗ. ܣܒܒ ܒܕܡܝܢܐ ܠܘܕܐ، ܩܐ ܛܘܦܣܐ، ܩܠܒ، ܩܘܦ ܠܡܕ ܒܝܬ ܟܐ ܟܬܒܝ ܠܗ. ܩܠܒ ܝܥܢܝ ܠܒܐ. ܐܝܢܐ ܡܨܬ ܐܡܪܬ ܠܗ، ܩܪܬ ܠܗ ܐܘܦ ܙܐ ܩܠܒܐ، ܝܥܢܝ ܡܘܚܕܪܐ. ܐܝܟܐ ܠܒܐ، ܐܝܟܐ ܡܚܕܘܪܐ. ܘܫܪܟܐ ܐܝܟ ܕܐܢܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ. ܐܚܢܢ ܙܐ ܗܠ ܕܪܐ ܕܫܒܥܐ ܒܬܪ ܡܫܝܚܐ ܠܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܐܢܐ ܙܘܥ̈ܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܡܢ ܓܒܝܗܝ ܚܕܟܡܐ ܛܦܦ̈ܐ ܓܘܪ̈ܐ، ܟܐ ܦܝܫܝ ܩܪܝܐ ܒܠܫܢܐ ܥܬܝܩܐ ܗܠܒܬ ܢܘܩܙ̈ܐ ܪܒܪܒܐ، ܐܢܝ ܟܐ ܦܝܫܝ ܗܘܘ ܡܘܬܒܐ ܒܪܝܫܐ ܝܢ ܠܬܚܬ ܐܚܟܝ ܕܚܒܪܐ، ܚܕ ܕܐܢܐ ܦܝܫܐ ܝܗܘܐ ܡܘܬܒܐ ܓܘ ܟܠ ܚܒܪܐ، ܩܕ ܡܕܥܝ ܗܘܘ ܐܢ ܐܘܐ ܚܒܪܐ ܝܠܗ، ܝܠܗ ܚܕ ܝܢ ܪܒܐ. ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܐܝܠܢܐ ܝܢ ܐܝܠܢ̈ܐ، ܩܪܚ ܠܗ، ܐܝܠܢ̈ܐ ܝܠܗ ܝܢ ܐܝܠܢ̈ܐ، ܟܐ ܡܬܝ ܗܘܘ ܬܪܝ ܛܦܦ̈ܐ ܓܘܪ̈ܐ ܒܪܫ ܐܬܘܬܐ ܐܚܪܝܬܐ ܕܚܒܪܐ، ܟܐ ܦܝܫܝ ܩܪܝ ܗܘܘ ܠܗܘܢ ܣܝܡ̈ܐ، ܡܥܢܝܐ ܐܗܐ ܐܢܝ ܝܢܐ ܢܝܫܢܩܐ ܕplural، ܕܣܓܝܐܢܝܘܬܐ، ܝܥܢܝ ܐܘܐ، ܐܗܐ ܫܡܐ، ܐܗܐ ܚܒܪܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܚܕ، ܪܒܐ، ܒܪܡܙܐ ܝܠܗ ܪܒܐ. ܦܠܐ ܝܠܗ ܐܝܠܢܐ، ܝܠܗ ܐܝܠܢ̈ܐ. ܐܝܢܐ، ܘܗܪ ܗܕܟ ܙܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܚܕ ܛܦܐ ܓܘܪܐ ܡܬܝ ܗܘܐ ܠܗ ܠܥܠ ܝܢ ܠܬܚܬ ܕܣܘܥܪ̈ܢܐ، ܕأفعال، verbs، ܩܕ ܡܕܥܝ ܗܘܘ ܐܗܐ ܣܘܥܪܢܐ ܝܠܗ ܓܘ ܕܥܒܪ ܝܢ ܝܠܗ ܓܘ قائم، ܙܒܢܐ ܕقائم. ܘܫܪܟܐ ܕܐܝܟ ܕܐܢܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ، ܕܐܢܐ ܚܪܬܐ ܒܬ ܡܕܥܢܘܟܘܢ ܠܐ ܡܬܢܢ، ܣܒܒ ܠܝܬ ܐܚܪܢܐ ܠܙܝܡܘܬܐ ܠܕܐܢܝ ܩܐ ܕܐܢܝ، ܟܕ ܐܝܬܠܢ ܐܢܝ ܙܘܥ̈ܐ، ܐܝܬܠܢ ܐܢܝ ܛܦܦ̈ܐ ܙܩܦܐ ܙܠܡܐ، ܙܠܡܐ ܡܬܚ ܬܚܬ ܢܘܢ، ܝܥܢܝ ܐܝܠܢ̈ܐ ܝܠܗ، ܠܐ ܝܠܗ ܐܝܠܢܐ. ܐܢ ܡܘܬܒ ܠܢ ܙܩܦܐ ܒܪܫ ܢܘܢ ܐܚܪܝܬܐ، ܝܥܢܝ ܐܝܠܢܐ، ܝܥܢܝ ܚܕ، ܝܕܥܚ ܐܚܢܢ ܣܒܒ ܫܡܐ ܝܠܗ. ܐܘܟ. ܐܬܘ̈ܬܐ ܫܠܝ̈ܐ ܕܐܝܬܠܢ ܐܚܢܢ، ܐܝܬܠܗܘܢ ܬܪܝ ܪ̈ܘܫܡܐ، ܬܪܝ ܦܨܠ̈ܐ، ܬܪܝ ܫܟܠ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ. ܚܕ ܫܟܠܐ ܟܐ ܩܪܚ ܠܗ ܐܘ ܥܝܕܝܐ، ܐܘ ܕܝܠܗ، ܕܝܢ ܡܬܘܝܐ ܠܗܘܢ ܫܡܐ. ܐܗܐ، ܐܢܝ ܟܐ ܦܝܫܝ ܟܬܒܚ ܠܗ ܒܦܨܠܐ، ܐܝܢܐ ܐܣܟܝܡܐ ܦܫܝܛܐ ܕܐܬܘ̈ܬܐ، حروف صغيرة ܒܥܪܒܝܐ، ܥܪ̈ܒܝܐ ܠܝܬ ܠܗܘܢ، ܐܝܢܐ ܒEnglish ܐܝܬܠܗܘܢ small letters، ܐܝܟ ܐܢܓܠܝܣܢܝ̈ܐ ܐܝܬܠܗܘܢ small letters، capital letters. ܦܐ ܐܚܢܢ ܐܝܬܠܢ ܐܗܐ ܘܐܝܬܠܢ ܐܗܐ ܐܣܟܝܡܐ ܐܚܪܢܐ، ܝܢ ܣܘܪܬܐ ܐܚܪܬܐ ܕܐܬܘ̈ܬܐ، ܝܠܗ capital letters، ܡܐܟ ܕܐܢܓܠܝܣܢܝ̈ܐ، ܐܚܢܢ ܝܠܗ، ܟܐ ܩܪܚ ܠܗ ܣܛܪܢܓܝܠܝ، ܝܢ ܣܛܪܢܓܝܠܘ. ܘܟܬܒܚ ܠܗ ܐܢܐ ܐܚܟܝ، ܐܝܟ ܕܝܢ ܠܐܟܐ ܟܬܝܒܐ ܩܬܘܟܘܢ، ܟܬܒܚ ܠܗ ܐܢܐ ܐܚܟܝ ܩܐ ܪܫ، ܪܫ ܡܐܡܪ̈ܐ، ܘܦܬܓܡܐ ܡܚܘܝܢ̈ܐ، ܝܥܢܝ manchette ܘعناوين، addresses، rubrics، ܟܬܒܚ ܠܗ ܩܐ ܒܘܬ ܕܝܗ ܠܐ ܗܘܝܐ ܟܬܒܚ ܐܢܐ كامل، ܐܦܢ ܕܐܝܬܢ ܡܢ ܕܐܢܝ ܦܣܘܩ̈ܐ ܥܬܝܩ̈ܐ، ܟܬܒ̈ܐ ܥܬܝܩ̈ܐ، ܠܫܢܐ ܥܬܝܩܐ ܟܬܝܒ̈ܐ ܝܢܐ ܟܠܗ ܒܕܐܢܐ ܬܘܐ، ܐܝܢܐ ܠܐ ܝܠܗ ܕܘܣ. ܚܪܬܐ ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ ܕܒܥܝܢ ܡܕܥܢ ܩܐ، ܩܬܘܟܘܢ ܒܘܬ ܐܬܘ̈ܬܐ ܝܠܗ ܕܐܟܝ ܟܬܒܚ ܠܗ ܐܚܢܢ، ܪܫܡܚ ܠܗ ܒܐܝܕܐ ܐܬܘ̈ܬܐ. ܐܢܐ ܡܘܬܒܢ ܠܐܟܐ ܬܠܬܐ ܩܢܘܢ̈ܐ ܕܒܝܗ ܩܕ ܡܨܚ ܟܬܒܚ ܠܗ ܒܘܫ ܕܘܙ ܒܚܙܝܢ ܩܕ ܩܕܡܝܬܐ، ܩܢܘܢܐ ܩܕܡܝܐ ܝܠܗ ܫܘܪܝܐ ܓܪܓ ܗܘܐ ܡܢ ܥܠ ܣܪܛܐ، ܝܥܢܝ ܥܠ ܓܪܓܐ، ܐܝܕܢ ܩܠܡܢ ܡܬܚ ܠܗ ܠܓܪܓܐ. ܚܪܬܐ، ܟܬܒܬܐ ܓܪܓ ܗܘܝܐ ܡܢ ܝܡܝܢܐ ܠܣܘܒܐ ܕܣܡܠܐ، ܝܥܢܝ ܡܢ ܝܡܢܐ ܠܟܦܠܐ. ܐܝ ܟܠܢ ܝܕܥܚ ܠܗ. ܘܕܬܠܬܐ، ܟܬܒܬܐ ܓܪܓ ܗܘܝܐ ܡܢ ܣܪܛܐ، ܡܢ ܓܪܓܐ ܠܥܠܘܠ، ܝܢ ܡܢ ܓܪܓܐ ܠܥܠܬܚܬ، ܝܥܢܝ ܒܦܨܠܐ ܕܢܘܬܐ ܐܢ ܡܘ ܐܡܪܚ ܠܗ، ܐܢ ܓܝܪ̈ܐ ܡܘܬܒܢ ܩܕ ܝܕܥܚ ܕܡܝܟܐ ܕܐܟܝ ܐܙܠ ܟܐ ܙܐ. ܐܠܦ ܫܪܚ ܠܗ ܡܢ ܥܠܬܚܬ ܗܕܟܐ ܘܒܝܣܩܚ ܠܗ ܠܥܠܘܠ. ܐܦܢ ܕܐܕܝܘܡ ܪܒܐ ܡܢܢ ܟܬܒܝ ܠܗ ܗܕܟܐ ܡܢ ܥܠܘܠ ܫܪܝ ܥܠܬܚܬ، ܡܨܝ ܟܬܒܝ ܠܗ. ܐܝܢܐ ܐܢܐ ܒܟܬܒܢ ܐܝܐ ܟܡܐ ܕܐܟܝ ܕܘܙ ܒܗܘܝܐ ܚܪܬܐ ܩܐ ܟܬܒܬܐ ܕܡܪܚܛܬܐ، ܩܐ ܫܝܛܐ ܒܘܕܠܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܒܫܪܟ. ܘܒܝܬ ܗܪ ܗܕܟ ܕܘܢܐ ܠܐܟܐ ܩܬܘܟܘܢ ܡܨܝܬܘܢ ܚܙܝܬܘܢ ܠܗ ܐܝܐ، ܘܐܢܐ ܟܐ ܦܝܫܝ ܡܘܠܦܐ ܒܩܝܐ ܠܙܥܘܪ̈ܐ ܓܘ ܐܢܐ، ܠܐ ܝܢܐ ܚܕ ܫܘܠܐ ܪܒܐ ܓܘܪܐ. ܐܘܟܝ. ܐܝܬܠܢ ܓܘ ܕܐܢܝ ܐܬܘ̈ܬܐ ܫܠܝ̈ܐ، ܝܥܢܝ ܐܠܦ ܒܝܬ ܓܡܠ، ܐܢܝ 22 ܐܬܘ̈ܬܐ ܕܐܝܬܠܢ، ܠܐ ܙܘܕܐ ܐܬܘ̈ܬܐ ܓܢܗ، ܐܢܝ ܐܝܬܠܢ ܬܪܝ ܦܨܠ̈ܐ، ܬܪܝ ܟܘܢܫ̈ܐ، ܟܐ ܦܝܫܝ ܦܘܠܝܐ ܠܬܪܝ ܟܘܢܫ̈ܐ، ܠܬܪܝ groups. Group ܩܕܡܝܐ، ܟܘܢܫܐ ܩܕܡܝܐ ܝܠܗ ܐܘ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܗܠܒܬ، ܝܠܗ 20 ܡܢܝܗܝ، ܐܝܢܐ ܚܕ group، ܟܐ ܩܪܚ ܠܗ ܐܬܘ̈ܬܐ ܫܠܡ̈ܐ، ܝܢ ܚܠܝܡ̈ܐ، حروف سالمة، ܠܫܢܐ ܕܥܪܒܝ ܕܐܝܬܠܗܘܢ ܐܗܐ ܡܢܕܝ. ܝܥܢܝ ܐܢܝ ܐܬܘ̈ܬܐ كامل ܝܢܐ. ܡܩܡܘ ܝܢܐ كامل؟ ܡܣܒܒ ܠܐ ܫܚܠܦܝ، ܐܝܡܢ ܓܘ ܟܠ ܚܒܪ̈ܢܐ ܕܗܘܝ، ܓܘ ܟܠ ܣܘܪܥܦܐ، ܓܘ ܟܠ ܦܪܥܐ ܕܚܕ ܚܒܪܐ، ܠܐ ܫܚܠܦܝ، ܗܪ ܐܢܝ ܝܢܐ، ܦܝܫܝ ܗܪ ܗܕܟ، ܘܪܬܡܬܝܗܝ ܗܪ ܐܝܢܝ ܝܠܗ. ܘܐܢ ܐܚܪ̈ܢܐ ܬܪܝ، ܐܢ ܬܪܝ ܦܝܫܢ̈ܐ، ܟܐ ܦܝܫܝ ܩܪܝܐ ܐܬܘ̈ܬܐ ܟܪ̈ܝܗܐ، ܝܢ ܡܚܝ̈ܠܐ، ܐܬܘ̈ܬܐ ܙܒܘܢ̈ܐ، ܝܢ ܡܪ̈ܥܐ، ܐܘܦ ܥܪܒܝܐ ܐܝܬܠܗܘܢ حروف العلة ܘناقصة. ܟܣ ܥܪܒܝܐ ܝܢܐ ܬܠܬܐ، ܝܢܐ ܐܠܦ، ܘܘ ܘܝܘܕ ܟܣ ܥܪܒܝܐ. ܐܚܢܢ ܬܪܝ ܝܢܐ ܐܚܟܝ. ܐܠܦ ܘܝܘܕ. ܐܠܦ ܘܝܘܕ ܝܢܐ ܐܬܘ̈ܬܐ ܠܐ كامل، ܙܒܘܢ̈ܐ ܝܢܐ، ܒܨܘܪ̈ܐ ܝܢܐ، ܟܪ̈ܝܗܐ ܝܢܐ، ܩܪܚ ܠܗ ܐܬܘ̈ܬܐ ܟܪ̈ܝܗܐ. ܩܡܘ ܩܪܚ ܠܗ ܐܬܘ̈ܬܐ ܟܪ̈ܝܗܐ؟ ܣܒܒ ܐܢܝ ܟܐ ܫܚܠܦܝ ܝܢ ܟܐ ܢܦܠܝ ܓܘ ܦܪ̈ܥܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܕܚܒܪܐ، ܕܚܕ ܣܘܥܪܢܐ، ܚܕ فعل، ܚܕ verb، ܝܢ ܚܕ ܫܡܐ، ܡܢܕܝ. ܦܒܚܙܝܐ ܝܬܘܢ ܠܐܟܐ ܩܐ ܛܘܦܣܐ، ܕܘܢ ܝܗܒܐ ܛܘܦܣܐ، ܩܐܡ، ܐܘܐ ܝܠܗ ܥܩܪܐ ܕܣܘܥܪܢܐ، ܝܥܢܝ ܕverb. ܐܝܡܢ ܕܥܒܕܚ ܠܗ، ܐܬܚ ܦܪܥܐ ܕܝܗ ܩܝܡܐ، ܐܠܦ ܠܝܬ ܦܝܫܐ، ܒܚܙܝܐ ܝܬܘܢ، ܐܠܦ ܚܫܠܗ، ܫܩܠ ܠܗ ܫܘܦܗ ܝܘܕ. ܫܩܠ ܠܗ ܫܘܦܗ ܝܘܕ. ܩܝܡܬܐ ܗܪ ܗܕܟ، ܩܝܡܐ، ܫܩܠ ܠܗ ܫܘܦܗ ܚܒܨܐ. ܩܡ ܠܗ ܠܐܟܐ ܗܪ ܠܝܬܢ. ܘܩܘܡ. ܘܒܠܐܟܐ ܠܝܬ، ܫܩܠ ܠܗ ܘܘ، ܝܠܗ ܪܘܚܐ، ܪܒܨܐ. ܐܡܪ ܪܘܚܐ ܡܚܠܝܬܐ. ܗܪ ܗܕܟ ܚܙܝ ܦܐܫ ܦܝܫܐ، ܒܚܙܝܐ ܝܬ ܐܣܩ، ܐܝܐ ܫܪܝܬܐ ܝܠܗ ܐܠܦ، ܐܬܘܬܐ ܟܪܝܗܬܐ ܝܠܗ. ܡܘ ܝܠܗ ܒܒܐ ܬܠܩܐ ܝܠܗ ܓܘ ܣܩܐ، ܣܩܬܐ، ܣܝܩܐ، ܣܩܠܗ، ܘܣܘܩ. ܗܪ ܒܢܦܠܐ ܝܠܗ ܚܕܐ ܓܗܐ ܘܫܪܟܐ ܕܗܕܟܐ ܡܢܕܝ. ܐܢܐ ܡܢ ܗܕܟ ܟܐ ܦܝܫܝ ܩܪܝܐ ܐܬܘ̈ܬܐ ܟܪ̈ܝܗܐ ܝܢ ܒܨܘܪ̈ܐ. ܠܐܟܐ ܐܚܘܢ ܦܪܩܐ ܝܠܗ ܥܕܢܐ، ܠܐ ܒܥܝܢ ܪܒܐ ܡܪܝܚܢ، ܟܠ ܚܠܩܬܐ ܠܐ ܙܘܕܐ ܡܢ 10، 12 دقيقة ܒܥܝܢ ܩܕ ܗܘܝܐ، ܩܕ ܡܨܝܬܘܢ ܒܘܫ ܗܣܢܝܘܬܐ ܬܒܥܝܬܘܢ ܠܗ. ܦܘܫܘܢ ܒܫܝܢܐ، ܚܙܢܘܟܘܢ ܓܘ ܚܠܩܬܐ ܕܬܠܬܐ.